ادا کن دو خلاص نا۔ اچھا، ایشی توکا ما شمارا پیش بداراں۔ سئے نمبر مانے۔ او اسکین کن۔ بیچ کے دیکھے گا۔ اچھا، ایشی پرائز واپس ایں۔ او ہاں، ایشی سرا لکھتا نا۔ ہاں۔ نا، ایشی مان نہیں؟ چون؟ اچھا، ایشی بجا۔ تو دگری جتا وڑا۔ سئے نمبر والا ہے بجا بارے۔ جا، ایشی۔ ایشی، ایشی کوڑے۔ بلے بجن، بجن، جلدی کن، ہر تو۔ یہ مرد کا مشین لگے گا۔ یہ ہمارا وہ لگے گا۔ چنیستے؟ چونی ہے؟ ہاں، نہیں۔ چار نہیں برو۔ ایشی ہے۔ ایشی ہے۔ ایشی نہیں ہے۔ راس کن ٹکٹ جو۔ ایشی رمانے ہوا، ایشی سئے نمبر ما۔ ہاں، رمانے دیما، دیما۔ ایشی۔ ہاں، ایشی کم سے کم تسکے نا۔ دروگ تو مبندی مشین بیچارے نا۔ نہ، مشین چون دروگ بندی زنہ، چہ زنہ مردمی۔ تر مین بوگا نہ۔ ما ونا بوگا نہ۔ ما ونا کنہ مشین ما کام۔ ہم برے، ہم برے۔ بجا۔ یہ سامان ہے نا؟ ہاں، ایشی پرائز واپس ہے، یکے۔ ایسے نا، ہاں؟ 2 مہینے کے سارے بولتے نا۔ سب کچھ ساتھ کیے اور صحیح کو کتنا ہے؟ اچھا، کجا میں؟ نہیں کیا اور صحیح کیا۔ مرتا رہتا، مرتا رہتا۔ پورا ہوتا ہے اندر پورا کھول کے پورا ریڈی کیا۔ اسپیکر تو ٹھیک تھا، اسپیکر چلو، مرد کرا برانی بیا۔ چکا کہ مان انت لکش۔ چلو، مرد کاشی دار خان، چلو، چلو، ٹھیک۔ تو کہاں؟ میں تو کہیں مشکل نہ، درست گون ہوں، ایشی سنگت دا اسکین کرنے کا ہے۔ اسکین نہ کرتا۔ اس میں نہیں ہے نا؟ ہاں، اس کے پیچھے لگاؤ۔ چار نمبر والا ہے۔ اس میں بھی نہیں ہے۔ دیکھو، میرے کو۔ اے نمبر آنا بھی مان نیست شے۔ او اے نمبر آنا بھی مان نیست شے۔ اس کا نکالو۔ താഴത്തിന് വൈറ്റ് ഡിസ്പ്ലേ ഒന്നും കണ്ടിട്ടില്ല, താഴത്ത് കണ്ടു പോയതാണ് നോക്ക്. یکے اے نمبر آنا مان بوتا شے۔ താഴത്ത് ചോക്കനോട്. اے بوتن دو۔ دو ٹکٹ بوتاں سنگتانی شے۔ کشنی پیسہ واپس، ہاں۔ یہ بوت سئے۔ انچو کہ ما شمارا گروپ توکا سئے نمبر گوشتگ شے، سئے ٹکٹ شے۔ شنی پرائز واپس ملتا۔ باقی نیستیں۔ امید ہے کہ شما یہ ویڈیو چارے تو ہمیشہ کہ گندگ ءَ ات کہ یکی، اے دو، اے سئے۔ اے سئے نا۔ سنگتاں ما پیش داراں نمبراں، اے یکی نمبراں۔ اس کا ہے نا، ایسا بات کرے گا تو میں اسپیکر کا بھی بات کرے گا۔ اے یکی نمبراں۔ 100 میں نہیں آئے گا۔ او اے دگہ یکی، اے دگہ یکی۔ ریڈیو۔ یہ شے یکی نمبر شے۔ ما شمارا گوشتگاں۔ امید ہے کہ شما سمجھات کے۔